Song la sai kua di sai, pa du yong ba chai tho tong mo ba sra na ma thap boi di tu kom lo de la sai kua di sai. Lagai no yu me lo thai, che tong thai, puk song thi pau no si lo sai. Puk song thi di, pho wa, a kon la, o dai di, a kon la. Anai, neng si neng. Li chona shong dai nong blong lo sai. Ka la le ya da u, stra mu phu oi da la chao zi. Tha mu phu la chao no, a di no oi da de a phu o neng ga. A phu mu no mu nao zi ya, ku wi da a mai no ta, pho wa, pho wa no lo. Le phu ka cho no, a yom o thong wi da no, si ta nei de dai bu lo mo. Trong ba wi da la blong no ta. Ơ no ku thong phu mu zi. Phu mu no. Ơ no le pa. Lo we me thui mu đư no me. Li ho kai zi ya wa. Đơ me li chong o phu wa zi ya wa. Ha zi ya le bu pa. Yu no mo ba li ong hu no thei. Me na phu ga mo. Phu li ong lu kue pa. A we no chang pla gai ko neng dia chang lu kue. Yu no, pia pa khai no thei li ong hu, thui mo la de no thei, me li chong o phu hua de a wa. Pa, thong no du no da, pia ong da ta de pha ni nga no. A mo no ge thai de. No, pha di mi li ho le de phu mo no. Mi li ong hu na thui mo ta de no thei ye. Me chong o phu du me, li chong o ho le. La ge thai ta bla, neng bla tong yo, ge thai ong cha wa. Ba no mo chong o phu no thei cha. I me bi nong du no li a. Yu, na dong mi gong ya pa. Dong mi gong ba. Phu mu no, na ong đơ thei gong ya. Ong đơ thei gong dai wa yo mo. De li ong hu ka long a i ple ho. Mu no ma thai dong we mi ne. I gong no ge thai ong đơ ne, thei che ma khai si lo. Li bo na tha bu pa ne nga no. Li ong hu wi da. Thui no chong oi da phu de lu. Sai la thơ khong thai. Sai la thơ sai no le. Mo wi da san nai khong thai no lo. San nai khong thai no cha la thui di o, a di chong o di phu no. A di khua long wi da de di phơ mo. Thui ba ku đư đư no, khua a di phơ wi da di phơ no. Bao lu neng phla de ơ no. Thong no no da. Wi pa. No ai bu mi no. No san nai khong thai no mi cha bai le bai me no bai le. Thong no. Ge a bu mi no. Li yu li phe wi da. Sai kha kla no li phe phe. Phau du la ai ma bu mi no. Wi yu wi da da. Ơ no. Na mu tơ. Na le yu do kon le. Na la thai ong shu ong cha. Yu du me che che du. Yo wa na che yu no. Thong no ku ge thong thai me da mo. He, he. Chi da, chi da mu tơ, chi da. Ơ no tai me da le che pau no da. Phu mu no na ong ya phu ne. Ong ba ba thui bu tong ai he. Me thui de ke cha lo du. Phu mu no ong ne phu no. Cheu no phone on ni wi da la phau ba no. Pa na mo ta no. Lo online wi da phu no chue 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 chue, a phu no me mi da la pha dai du ha. Thui phu di. O wi da a bong di o. A sa wa di o, bong wa di o. O wi da. A mai mai. Thui cha la thui di yong a mai ma mo. Pa yu a wi da thui phu no. O a pa. Thui phu le du gi ma nai pa. Yu a bong bong du yu. Mai mo bu mu no. Pa pa, a bong du ye ma ma ho na phlong phlơ le khi na ga. Na ma lo bu mu no. A bong ko bong bu yu pha ya. A bong du yi ma lo. Ơ ya, ơ ya bu mu no. Ma na ya we ya, phlak ge hu chai bu du no. Cha la thui bu di o, phlak ge ong kai lo. A no ya pa. Phlak ge ong kai du da pi phlơ le khi, yu a bong du no ya. Thong no yu a we da thui bu no, thang ong kia we da la pha do. Ta nong mun tơ no do. Ge thang u a we da no. Ge thang i na. Ge thang no phu mun no. Lo ge thang phu ni mi chui la lo ne. Pa. Thơ phu mun no ge thang, ge thang, ge thang cha me o da. Wa la chu neng chu lo bu lo. A yai no ne. Ge thang, ge thang. Pa de phu mun no da. Da mo mo lu san nai khong thai. Khua bia de a bi no de a phơ no. Chong o phu lu mo. Yu no ta pa mo ge thang phu ni. Mi khu long mo, ge thang u, ge thang u ni mo. Yo. A mu no o lu ge phơ no. Neo we da phu mu mi la thui pa u no ta. Pa de phu no ge thang zia. Wina, wina, no le pu ka cho. Nama mi lo nama no lo, ti dang thui mu ta ya. No, thui mu ta o ho lo, lu ta nai khong thai pu da bơ. A phu yang le de de gi ma, li yu ni ba le. Ba ta li si, ba la, ba ta li si. Thong la mơ no lo thong e, a nong be no tu no da. Li we da lo na. Li pia no khai no. No, a pha no da ji. Ge thang ya pu da bơ, ge thang ya pa. Thong no, a pha no da ong we da thui cha no da. Pa tha bu ne nga no. Li yu we da thui pu. Phong yu we da, pa. No. Le a ta wa de yu gi mo. Na yu gi de yu ya. Nong we da le a bong. Lo de ho. Nong yu gi. Mui wa a bong de gi wa, no, yu tơ wa de, ue gi ma. Thong no de no ta, a pha no. Thui mu sa ong cha ngo, yu no, klu ta phu lu, a phơ no, e ya cha ma khai lo lo. Thong no de no ta, tha bu ne nga no, klu, thui, le a phơ no ta, thui mu tơ no thai wa le a phơ ji lo. Pa phu no, ong tơ wai no chue, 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 chue no lo. Ke pu da bơ de thai lo, pha no lo thong we da, ke thai po na. Ke thai, ke thai, ke thai thong no ta, pa. We ba lo. Yen no, a thui no le a bong de ye, a thui no le tơ wa le de no ho, phlak ke ong ke no da phi le khi ho pa. Ơ ne, te bu chai ke no wong lo pha lo e. Pa mu no ong cha ji, pu ti le pa, thui no a phu o hui de le. A phu no o, no, chi chi a de ji mo, mu sa. Ke thai nai we da le ke phơ no, ong lua thi de u no da. Pho wa no. Ke thai we da le mu o ji, mo lo, no le, pho mu no. A yu du phlak ba me ke, chang kui do lo, a ti ya wa. A ke du da thong ke pho ba, ne pho mu no. Me ne te pho de du o thong no, lo chai bu du no. O kha lo we ya. Ơ ya mo, ye no me khu na khu a de phlak ya mo. Ba me khu na khu de hi. Mo ye no, lo na te ye no, lo le gi ho. No lo we da pho mu be no de u no da. Pa ong mi lo na. Tha mu phu le cha no. O we da mi de wong lo plong no da. A pha no da. Mo, ba no le pha. Ke hu no ye ba li lo ka le no the ya de wa. Me, ba li a kho kan lo pha. Ba li tai a phao da mo, mu sa. A yu du. Phu de cha tu che yo kha no phao da no na ba pe we lo mo. Thong le che che o ye u na pe kho le e, de che che ba, de ha ma nei lai long. Phao da no phle phu da du du le le lo ya. Ơ ya, e li du li ya, me na phu mu ma li e sa. Phu mu no ke na li pia pa khai sa. Li pia pia le pa, ye mo o thong gai lo. Thong no no da, pa tha mu phu le cha no o we da, lo thai kui we da che de gu no da, pa mai we da lo. Ba ma mai no da, pa phlak ge do na. We pho wa, we pho wa. A mu no lo si pho wa mai ya, li tha la le ya no, ma khua de di. Ơ ya, ơ ya, ga mơ, pa phlak li tha la la dong lo. Pa o ya la mo no da, we pho wa, we pho wa. Pho wa mai ya, ga mơ lo e, li tha la le ya la kho ya. Thong no do no ta li tha la la dong lo. Phlak ke chang kui la nong bu di, a mu no da thong da gai phơi mo. Thong no no da la che phong thong dan ke yo kho no. A pha no, mo e, yu no ma li pa phao da lo. Ơ ya, pu sa, phu mu no. No na li pia pha khai che bu no yu pia mai thu mu to no ho, pha lo e. Pa. Li we da lo na a pha no. O thong le long khai no. Pa cha le. Pho wa de a phu no ta. O we da mi de u no, li bu we da thui cha no ge the. O we da la a mu no ta, a mu no ku thong si, phu mu no. No le mo. Long chau wa na pha klo pha wa ni du no the yo. Mo. Li long chau we da klo lo, myo klo no, li, li, li pa thong we da le, chai khu long no ta. Phlak ku o la ga si na. We pho wa, we pho wa. No, thu lai, na ku ya ma no le. Lo we da, ye ge che ye klo ye lo mo lo. Na ge chu le ye o nong thi ba le bu. Thu no, ơ ya, ye ma che yang chi ye klo tơ nong thi. Phong ni we da cha khu no, che we da klo tơ no, ta, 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 u no da. Ge we da lo, a no le na ma lo ya. Cho du le ga yu ne. Ye i da na no, ue ong ma lo a mai lo. Ong ma lo no le bu. A yu no ya, li chang kue ke ga no, ong ma lo hong si. Lo ue da, me hơ no la ba no mai ba, thain lo a. Tam mo no, lo ue da de ye mai ya, mai ya bu pui lo. Ye de ye ma la pa si, tam mo no ye tam me si. Mue a lo, a mue ue da ya bu thu lai. Ha ma la ba si mo thu lai. I mai bi no tu no, ye ma thain lo a da cho du ho. Thain lo a, a de ke ku cho no, tam bu no le e thong ue da le gai phơ ba mo. Ba me no mo de ba me klu pa da bi tu le, phu mung du du ong phli chang kue la e. Ye lo la ba si ba e, thu lai. Ke mong pha de ti yo no, ka to phu ka to li tha ma lo ya. Pho wa. Mai lo, la no bu di, bi tu hơ de tu no, ba ka to ue da du du li li, lo o le ka si wa. Na lo da lo ho lo, ha du ong song de ti yo no. Ha cha thao tơ thao ta no. Pa ma ma da bi du lo pa du lo. Cha la lo pa no, de na thao de yi lo mo. Bi tu na lo tu no mai lo mo. A yu no ye ma thain lo a da cho du ya, cho du no ong cha pa la na, ong cha pa la na. De ye lo ko, de ye khlo lo chong. De ha ge ya chơ khlo ba ku ne ne no, ha da da i mo. Yu no, de ye ba chơ ge khlo mo sa, de ye ba li ya ya lo go. De ye phơ a e na ye ke lo e. Nơ di nơ chade ba o lo mai zi lo mơ lo. Chade ba o no lai bu. Oi de na phư no, na phư ong mơ na mai. Phư du ong mơ he ya. Ye ong pi kha no, yu ye mia du ong ha. Mai le ong lai ye du kha, ye ma ho la ke zi na lo pho wa. Mai lo, mai lo loi. Chong mơ ka ha ma ke la no di, chong la ka ha pa. Ha ma ho la ke no mo mo lo loi, thu lai. A no ya, a no ya. A yu thu lai ye ma thain bui ho, ye mu no ma ka tok long de ye a hu ro. De ye chang ye ya no la e bui wa. A yu no thain lo a cho du e mong ho. A we li chang no ye mu no da thong we da gai pho wa. Thong no no ta, pho wa no ge thain thong we da lo. La thu lai lo kho do no, thain we da lo. Pho wa ge thain, ge thain, ge thain no ta pa a mu no. Phu mu no wong ya na long chau klo, wong ya mo. Na long chau ho kain le pu da bơ. Long chau we da tho tho bu ma khu bơ no. Thon no o a kla bơ no ya. Mo thon no o a kla bơ, ye chơ bo de sai mo. Ong cha i ble ye we thain o pa sai la su ya. Phu mu no a bai, a bai ong lo, yu no ge thain, ge thain. O pai, o sa we, o thong la, ka mu cha mu mi thơ no, pa a pha no ge thain ong mi si. Pha ge thain ong mi no da, pa phu mu no lo a ba no le pa. Ba ong bi pha mi de me wong yau si a. Ba wong seng la ya, pa o da no, ba thain ong lo mo. Pha no thain ong mi pa u no da, cha no. Phlap bu za no le, na di ba pha za no me wong ya zia. Ma gong ba de man nei gai ma ma lo, lu lain de la pa no khu. Phong ni gong khu tho, cha ka pa no pe a, phong ni gong khu tho, cha ka pa no pe a. De phlap da de lo o a ba de ha to gong pi mo. Phlap o hui ga lo bu za. O we da, cho du la ga, de ye la ga, de sa sa. De nai pong cho, i gung do de phlap u ga o. Li ga ye ga, phlap u ga chi ma la pa ga. De ye me ma gong no pa da. Hello ba zi wa, phlap o de phlap la ka ma pa pi lo mo. Ku no a wa ge khloi, a ma ge, ku no a ma ge khloi, a wa ge mo. Mo mo no de ha de yo. Thon no ye ma li lo mu za. Pa ye ma li pia na khai zi mo, phu ga le pi ga le. Li no the ya, phu da bu li a so ya. Li ma che bo che ba, li bo na pia pa khai no. Le no la pha do, o thang u da de mu no da, phu mu no no le mo. I long kai pa thu da de lu, kam lo thai no the ya, mo lo we da. Thon no chu we da de nai bla lo, ge long we da lo. Ge long, ge long, ge long, thong pa thu klu no ta, a me ta le ba no, ong pa thu di ho no. Ong we da pa thu no, ba ma la me la klu a, me ta le, me ta le a zi. Tai we da po na, chu, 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 chu. Me ta le la ba yo o. We mu, we mu. Ba no le bu mu no. I ne me ta le ba yo, me ta le ba yo, phu pha thu, ong a pa thu da la me a pa thu mung ne di ba yo. A mu no ta du ya gi a po na. I, me di me ta le ba yo ma na, tha di ba le i, tha di ba le i. Haya la ke ha bu long la le khi. Yu du ong a, tai pa thu ta de, la ti la pa yu pa thu la de la ya. Ma ta pu ti lo yu. Me fơ ju du ha ma ong si mo. Tho no tho no ta, cheu pha ai ge, we da nu la sai no ta. Ge thai thai we da, kai we da pa thu ta pla ni pla no de phu mu no nai. Ge thai thai thong we da la, ge no ta, pho ni we da wi cha la pau hu yang we da chong cha no ta. Chong no ge thai ong cha ya. Ti ge thai ong cha no plai ni la bai ti no. Du se ya we da gu no. Ong khui we da thik long ba ba no, cheu we da thik long pha no, thia we da chong pla pla pla. Thia we da chong no da. Dong phong we da, dong we da wong no, la ka la ka la ka, la long la long wong no da. Ba chan la pho wa mo no, ong phong we da tơ chong ya de pa thu da mo. Ong phong we da tơ tơ wong la blong no da. Ong phong we da tơ tơ wong la blong no da. Ba kha de la, ke ga long thai no da. A wa no li ba pha da ge thai chi lo, de pu kha no. Ge thai, ge thai, ge thai. Pua ge thai thong la gai no, me na mơ du le mơ loi da, thong la mơ no, lo thang mo. A na mơ wei ya bo, pu kha cho. Mơ ong phong chang ya la gai yo. Ba pa mơ. Li ba pha da. Pha da di yo. Long pai, ta la pui la ma lo ha. A noi a, a noi a, ong lua thi de na pha no, ong lua thi wong no ta, ge thai no. Ge thai no ta, pua la no bong mi si lo na, bong we da mi la. Thui pha no, la thui, la thui, la thui wong no ta. Pa hai ta ong mi le ya. Te mung te thang wang kơ no ong da mi no lo. Thong mơ no lo thong si, mơ yam ong chong hui hui ho. Phu da bơ, đơ mơ da chong hui hui no, la thui pha no klo. Yo, mơ yam ong chong sơ. Nen nơ la ga no ba ti le. Mung no blơ ni wei da sơ la kai, da ong wei da lo. Mơ yam ong chong ya. Phu da bơ, nơ la ga mẹ, ba le ti ong ba le kle. Mơ da ong wa nơ phu no. Le mơ ong da wei da no. A sa de ke cha lo, da ong wa, pha no lo thong si. Thong no no ta, mung no blơ ni da mung no. No de ong chong ya mơ, mơ ong chong khong. Mung no blơ wei da chong khong lo. Ong wei da mi de wong la sai no ta, pua. Thai me na o pai no. Pha no pha mu pha no ta. Pua lo ko te no ge, chang kui lo na, chang kui la dong, mung no da thong gai pha i mo. Thong thai wei da la, cha phong no ta. Lu thu lai mo hu do. No de cha phong no, wei ma ge kai pi ya klo no. Cho du no, ge si, cho du no. A ba wei da de la, ma ge la, ma ge ong cha cha pa la mo. Mẹ, li chang kui mung ga, mẹ, phlơ la da thong gai pha mẹ, thu lai la ga mẹ la lo wei da no mai a hoa, ma ge ong cha wei da mo. Ge, ge, ge. Thu lai no, o lu klo klo pha si. Wei thu lai. Wei da ya lu klo klo pha no, wei. Na ma no le bu, khui klo ie lo. Mung ga no, ya ma na li lo ya no, na lo wa ia. Ha lo gong ya. Ge liu, ge liu. Mẹ na khlaiñ chu thung du tho ya. Na. Ge wang wei da thong klo klo pha no. Ba di du le na li lo ya no. Pho wa no li chang kui a mung la da thong gai pha. A mung da thong na gai pha ba, mung ka toi phu mung wa ma o bu lo kơ. Li chang kui, tha thi tha tu chang kui da lo di. Mẹ, ka toi le mung wa ma o lo mẹ, pa ti tu le bu cha. Phlơ phu du phlơ ka toi ka ma lo, na phu lo wa na pha da du, cho du. Ka toi no mo e, ma li chang kui da si. Li chang kui du. La da thong gai pha ha ka da si ha ku wa phlơ. Yu ne pho wa lo wei da, ya ma lo chui na li ho, na ka ta no wa he. Pho wa no ya. Lo wei da, ma khlaiñ do khlaiñ du da na ti le kơ. Ma da ge thong da na ti ge pha le kơ. A mo lo, la da thong wa no. A pho wa lo wei ba no du a. Ya. I ma bi no du no. Nè, li lo phi no thi do ba le bu. Li lo cho no le cho du. Pho wa no, ong ma li lo o khu ya de lu. Ma long no. Ya ma li da da no thi. I ma bi no tu ya ma lo da wei ya. Thu lai no lo thang. Ke ya li chơ klo, a no ke chơ klo ku wo de si lo. Ba ku gong no da ta de ya, ba ku no da ta de ya i mo. Ya thei ya tu i no, ya a ku gong a du du li li lo. Li lo phi ya i thi cha o tu. No, le a ku gong ho ma ku ha ha tu, mo ho no thu lai. Ku ho mi ha no tho mo de no che. Yo no li lo phi ya i mo na nga. Nè, ya ma li lo da we. De na ti de dil ba de a shao. A shao ba nè. Ya ma da ong da we na ku e. Na ma da ong ya ku no hui pha ya le. Thong la che pao ya ma da ong na ku. Thong la che pao do. Chai to ya di me ma ong ku a cho du. Pua pua, ya ong ku di ui le. Cha la che di ta le ma pao no, ya no ya ma li lo da we na. Thong no no da. I ma bi no du ya ma thain lo ho. Lo phi ya i mo na nga. Nè, thong no ta, cho du no ge thain we da lo. La thu lai no lo, khui a we da klo yu no ta. Khui a we da klo yu no, no myo we da de klo mong sha du no ge we da lo. Ge myo, ge myo, ge myo, ge myo thong we da la ma lo no ta. De, pho wa no ge zi lo na ge myo de klo. Pha lo che no. We pho wa. No, thu lai, na ge myo no klo do a. Ge chao ka wang thong tu lo ya. Pho wa lo na chao no klo wang ho no, na ge le yo no thi do ho. A lu la wa ma mai do a. A lu la no. Lai ka zi wa me, cho du la ga ya thau la ke lo wa. Ong ma ge lo, ong ma ge lo. Ong ma ge lo no le bo. Chao wa ju no klo no. Ke wang ma na ge le yo ya. Thong no. Pho wa no ta. Chao wa klo no ge, ge, ge. A no lai thu lai. Me cho du la ga yu ne, me da ta ne no na ma lo. Yu du. Na ge o ko le ma nai no the ya. Ui, a ge ma ba bo. Te a ge ba la ba. A yu du. Li chang kui na ge ko ga de lo, na mo la e thong ga ba. A yu du. Me da ta ne no, o ma na ge o ko le ma nai. Pho wa no chong na si, ma cho du la ga me. A tau ta ge phlong le yo o me pa ti tu le. Ya, loi thu lai, ma bi no tu no ke hu ye ge chau klo kha no. O ma ge pia me na khai no ho. Ya, ma bi no tu no. Ye ma thain lo a thain la ga yo. Thong no no ta, phoh wa no ge thain wei da lo wei da bi no tu gong no. Thu lai bi ge thain wei da si la, ge thain, ge thain. Thong wei da la khlok la no. Pha ya thain wei da khlok la ong hu ong cha. Te ke te di pha no mo. Pha ya wei da gong no ta. Thong wei da la ke ga no pap. Ge lo na, cho du no, ge, ge, ge no. Wei thi tu, wei thi tu. Wa thu lai no, u khe khlok mi no ta. Me na ku yo mo ma le ne, cho du thi yo. A ku na mo ya bo. Pa thi tu le ne li lo phi yo ya, phoh wa no. Li lo gong ya, phoh wa no. Ke ke hu lo e. Wei ba chai. Chai bu du no, ong kai de mu lo bo wa. Ke hu no long chau khlok no ya. Ong ma na liang lu, a yu no, ku go de lo long chau khlok no. Na liang pia ma ya khai ya lo. I ma bi no tu la gai chang ku pu la mo ke le, i ma thai mai chu chu ke, i ma chi thau go go no thai. Klu si tai tai na nga cho du. A ba klu si ya, da ya bo. Ha ma da ta du ha, ha da ta pha ya, ko lu mu no la da no chu le. Ma li lu ge lo ka mu cha, chong phlong lo wa li la bo ji mo. Ke ke hu no ke chong ya na nga. Cho du no ta thai wei da lo. Pa me ya wei da la na cha pong ke no ta go ma na ge na. Ge, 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 ge. Wei tu, wei tu. No le na, cho du. Ge le, ge le, ge wa khlok lo lo. Ya khui khlok i lu go na wa, ya o khui ji ya mla mo. A mai phle ge no yo. Ya ya phoh ong khui ha lu. Na ba ka to wa ne, phoh wa no le ge na wa. Mung mi le thong dai no mu no da chang wa. Mai a le, a mai wa da ya bo. Mung mi thong le che, mung mi online o. Lu khu long khu le che ji ma ji lo. Mu no o ma ge o. Che khlok mo. Ya. Na khui a wei da khlok i go no ta. Myo na wei da khlok mu sa no ge wei da lo. Ge, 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 ge no ta. Pwa. De phoh wa no da chu ji lo. Phoh wa no ba le che khlok hu ya che no. No da thu lai. Phoh wa o khu ya lu. Phoh wa o khu li ya ya. Ye ma che ju ye khlok ne. Ba li pho na. Li, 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 li no. Chó đu, a ba no le pok a. Nơ ong mo yơ nge o khun nơ le mẹ lu la o ma mai ho a bo. A lu la o no mai e, pok a, yơ ma đa ta nơ be yu to, ha ta yu ga ta le che che si mo. Ba no le bu nơ ba ta yu yơ no, chó đu. Ka la lơ ha gong pi dau ha lu kue, hong ha lu kue ho ka no, nơ nong le i ha bu. Yơ nong lo e, cha la pai la ba no, la nong bu di. Yơ no, yơ ma ge, đa ta den di le kơ si lo, la nong bu di yơ mu no le e u a mo. Yơ nang ti lo mo pok a. Yơ du, du mo na yơ ha ma đa ta di, ka le kơ ma lo ne lo e. Ka u da ya bo, ha mu ha pha la ba dong pla mu pla pha du no. Ha mu pha i ba dong pla mu pla pha jai bu du no. Ha thei du cha mai o gi di mai gi li ya di mai ha pong. Ha khlain dơ di wi da ku a di lo ya. Mai si do na lo no. Yơ du na ma thain lo ku pok a. O mo yơ ba thain si lo ku. Tam mo no, ma ge ong khu yơ do. Yơ ne pok a lo yơ ba lo na cho o no mai. Na ma lo no le bu. Yơ ba lo na cha. Ba lo o le chó đu yơ ma thain wi no thei o, i ma pi no du no. Pok a yơ ma lo chui na. Lo ta la khi, yơ ma thain lo. Thei no ta. Pok a no wen ka da long khai no ge thain wi da lo. Chó đu no ta, o chi thơ wi da la chai khut na lo. Tong thu lai no, de chơ wi da a klo mu sa no wong si lo. De a wong no, chi thơ ko wi da. Chó đu, chó đu. Chó đu no le ta no ta. Pơ di du le bu, pok a thain o. Lo wi da mẹ, a mu, ka to a di thain o. A lo wi da. Thu lai no be no du mo. Yơ lo na ya. Na khlain dơ khla wa cha mu no. Ta mẹ a mu ya i the. Yơ no thain lo ya. Thain lo ya. Pok a di thain du ha. Thain pok na ti ka no. Piang na thơ ti du ni nga thain wi da lo. La pok a la pha do ge thain pok na. Ge thain, ge thain, ge thain no pa. A ta mo si na. A ta mo si no. A phu no. Wi no. Ba no le ne. Wi li yu thui pu lo ya. A li wi da ya bu. Piang na de thơ bu ni nga no li yu wi da thui pu no. A pa. Thui pu no o lu. Cha pha no ta, pa ong mu no chue, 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 chue no. Mu tơ, ma yu no phu no du o. Te ong phu ni wi da la du, yu wi da. Wi no cha la du long e ma ne, a long e wi da ya bu phu ka. Yu le no wi la du ni ma long e du do, a yơ yu gi wa no, yơ yu gi. Tơ wa du lo, lu gong pi khai a, yơ da khai a le. Nơ no, i ma na cha no ha ba yu ba gi, i ma ha cha no na yu gi no chui ga. A, wi da gi no, ha lo de gi lo, la gi ya, ha lo de la gi ya lo ya. Na chơ di la gi si wa. No, e ga wi da de, a thui phu du no ta. Pa thơ bu ni nga no, e ga thui ble ble, no, thain klo wi da la pha do no lo. Ge thain lo na. Ge thain, ge thain, phu mu no, no le mo. Yo, yo, long da ong mu tơ a cha no thei. Chu ni wi da thui cha no ge, wi da la thui pha thain lo. Mu tơ yo, klo na cha thui lo ho. Ge thain po na long wi da be no do. Ge thain, ge thain, ge thain thong wi da de la. Ge thain thong wi da la ge no ta. Phu mu no ge thain ong mi ta ke ho de phu da bơ ni nga no. Mu nga tơ chui no o dai mo, mo dong khu, na pha no li ya. Ta pa li ho le bu mo. Me ti pha da no lo gong na bu lo ge. Ku lai na phu le li li wi da la ga no. Ơ ya, ơ ya mo. Thong no thain ong wi da mi de wong lo blong no ta. O, pai thain wi da lo. Ba ma ka lo keng ka du du li li o si mo. O wi da no ta. Le cha phong na ke ho do no. A mu no lo thong do lo. Phu mu no long cha klo pha ni du no ho mo. Long wi da la klo ka la no. Klo i long la pa ni pa ya du khui a wi da. Ma wi se wi da ku no ta, mi o da de klo pi no ge long. Ge long, ge long, ge long no ta. Da chu wi da no. Cho du a ge long do. Thong no. Pho wa. Wi ba le bu cho du. A na ge ya, a ge long ya bu. Cho du. Loi da, ya ba lo na cho o lo ma ya loi. Ya ma cho cho ya klo ni bu ba lo na cho lu no lu du ma na cho du. A lu da ya bu, ba lo na cho o no ma ya. Ge bo na, ge, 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 ge. Cheu weda klo no ke weda la cho du lo. Aba ma me a no ma lo ja no. Thu lai no ta, oi da de lo klo mo sa thai no pa chon na weda he. Loi na pho wa. Ye no ya. Ye. E ba na lo ye gong pi khai a loi. Gong pi khai lu pi khai a. Yu du ye ma ong cha na du. Ye da na no chui. Kha no ye ong cha na mo. Mene e thai lai ye ni ke ga bo. Ai. Pho wa na ke kha sa mo the ha. Cho du. Ano le bo. Ne e ye no mai la no ye e thai na di mai ye mu ye pha de di pha mai e du na a bo. Cha la pai la pa no na mai yu le na mu na pha lo che bu du no. Ha ong kai ne che e mai ni ta sa ya le bo. Pho wa. Ye yu no ya cho du. Ye la ba dong de phla wa mo, phla mu phla pha de no la mai, ye mu ye pha la mai mo. A yu ye phla long khu che bu du ye ka to than la ye mu ye pha mo. Cho du no lo thong si, a pa ka to lo o wa. Cho yu di mai weda, kha man nai, ong lo o, o lo o a di ma la mai si du. Na mu de di, ba ta weda si lo ke. Ye mu no ya, cho bi no du di. Bi no du di yu we e, a yu we da cha la mai si. A yu du ha yao ho do. Chi khu, thong la ha yao pai ho chai bu du no. Ta mo no, ha man nai shong, ha man nai du tho lui we e mo. I khlung ya bu du khlung lo ya, ta mo no lo ya bi no du mo. La no na mu la e da di ha o ki tu ya, bu da bo. Cha me phla sa o ta la kho la wa de di yo no. A ti sa sa mo mo la pha che bu du no. Ơ ya cho du. Ye di ye e na zi lo mo la. I ta sa lo a, pho wa. Ta sa lo ya. Cho no thu lai no da, ga we da no, pa. O tu long ma we da he. Che we da de a khlot ta no, ta a khlot ta no long ma la de tho, che we da ble da, ga we da phla che khlai bi no du no ne. Thong no da, pho wa no lo thong thai me da. Cho du si, cho du. Yu no ye ma thai wi lo ho. Pho wa. Ye ke thong che e din na yo lo, ye la da na la neng la pha ye o moi ho. Ma li da na la na gai ho, na mu la da thong du ho. A yu no ye ma gai long pia thu lai khai ku o di lo ho. Bi du ye ma da na du no. Mo mo lo ya cho du. Na ge e ke che bu du. Ge long ho, ye de ye ge cho klo pa ning du ku ning di lo. Yu no cho du ye ma thai wi lo ho. Thai we da pho na pho wa no. De pho wa thai ku lo blong no ta. Cho du no ku pho na. Thu lai, thu lai. No lai ne. O, pa ti le bu na che de na klo ta ta no. Na klo ta long ma ya de. Mo yi mo, pho ya da lo le. Me na ba no le bu thu lai. Cho na na ti khlai ya. Cho na na ti khlai de ta no klo ta de lo chai le. Yu no ma phi to no ta lo. Ba ha khlai no, na cho na mo du ma lo a. Au pa ba cho na lu ya lo, pa no lo che lu pha ti si do. Ti no le ti si wa. Cha la che e ti yu no. Ha mi blo no tu ma yi lo han ni. Lo. Au moi cho du. Pa me ye du to ye lo boi kho to ga bi no to no. A lo boi di ba lo. La lo la ni wa ha. Moi lo cho du. Yu no ye che ye klo di ko ya. Thai lo ya. A thai lo ya. Pho wa di thai du mo o to mo le di le. Thai pho na, tha di du ning a na. La pho wa la pha do no, a pa thai no, a pa mo ta hui du du le le lo. A mo no da, no pho wa, no le mo. Yo yo long tong mo thi no thi ho. Mo, cho we da de pho wa no da. Li long tong we da, thi no lo. Long tong we da, thi de u no, ke thai lu we da. Hui hui, mo thi ho no da. Le, ka mu cha no, a pha no, ke thai ong mi, ong mi de u no, a pha no, li ba we da. Pha da no do lo. De a pha ning a no, ba ka da ong thu cha, da ong thu cha. O thai we da la nei, la nei, la thong, la thong no, li long da da de. Cho du no lo, long da da de cho du no, ko ning de lo. La nam bo de la mo no, pi ya i mo. Wa, o thai we da bi no du no da. Pai thong we da le la chi la bai no si. Wa. Pai thong we da la chi la bai no, a me a thui phu de di ba no. O thao thai we da nei du, lo phu we da la du de, a we da la du. Thui de di ba no, a du won la du du pi ya. La pho wa no, a yau no mo o thong we da, la chhi nui nai kha no mo. Ơ no ta. Ba we da le go no, long chơ we da klo no, long chơ we da klo no ta. Ơ no, yai o mo, o chơ klo no, yai du ma. A mo no o kho, o kho me, phu da mơ ga long chơ klo. Ba ku ba no long chơ klo, thế ni thấy lo, a yu long chơ klo la mo ma. Me bơ di du le ne, a mo no li long je, li long chong pia no. Li, li, li no da. Da chu da phu mo no de lu. Meng thơ kong thai no, lo thai je de che khua he. Thong no, me cham mo yo. A mo no cho ne li la ka no, li la ka mo o ne ni, kong meng de o mai. A de a mo no ge no, ai, da mo te ka no, si thơ wai na. Si thơ ma no. Na mơng yo na chai tơ li lo wa, ge thai. Thoi kha no. A mo du pho na, de a mo du no. Pa, pa, pa no. Lu cho du no ma khlai we da bơ no plơ lo ba, thoi kha no. Thong no a mo du ge thai, ge thai, ge thai, thong we da lơ gai no ta. O, thai thong lơ gai pho. Ha lo na tui ni wa yo ne, ha ong bơ na tui yo. Chap lo ha ga phơ chap ma. Na tui yo. Khai ka la ba nai wa no, ba tui ya ta ji. Me ha lo na tui no, me ha ka to na tui yo. Me ha lo ga gong ha lo na tui le moi wa. Thong no no ta, a mo no. Lo we da u no ta, phu mu no thai we da la, lo moi lo da no, a gong we da lai ka ya, thoi kha no. A we gong, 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 gong no. Li da la yi no ya thoi ti, no khong thoi ti, no ya thoi ti. We klơ da bi no du mo. Thoi kha no la na ba no. Ga we da pho na. We phu mu no. We phu mu no. Cho lo we, thai pia cho khai ho. Thong we ga thoi kha no ta, we chong thai na pho na. Pho wa no. Chong thai na no me yi ga no le. We phu mu no, la gai mi ta ku no we ku ye mo. Thong no no ta. Ơ no, thọ chai me thei u no ta. Ge yu nai we da la a gai. Che phlong pi ya chai ti khue de chong ki we da pai ta long la phơ no mo. Yu chu we da no ta. A da long chu we da lo. Da chu we da cha khua la ga no. A du cha no gi ma. Lai da de phe thu phe thong de chi de no ta. Phu mu no. Wi yo, me na o kho le bu. No, a mo no o lu gai. Khu la no. Phu mu no, me na khlai ne plơ le. Khlai ne ta cho la ga no. No, me plơ khua me o kho le bu, phu mu no. Lu gai me ta ku na da ya mo. No, a mo no yu we da plơ o no gai. Phu mu no, cho ge thai ku na mo. Cho ge thai ku na thai pia cho khai ho. Ơ ya bu cho ma thai pia da we o kho o kho. Thoi kha no, a sa no khla bai la mo. Thong no no da, a mo no, ne me cham mung le ga me pi ti tu le de chai ho no, a mo no pho chu ga no. Me na me li ho le phu mu no. Yơ we cho ge thai ku yơ le. Kho lai na we cho lu gai me ta khu no mo ye da lo mo ho. Phu mu no. No o na tau ta i gau gau le. Mo la da wa. Mo na la da ti le bu no. Thoi kha no. Da ne we da mo no, a mo no la da no, da a mo no pho he no. De a mo pho he no, a gong lai ka ya, ma thai pia we khai no. Ma thai pia ye we khai no, ye o le e, ye o le e tho yo. Pla ma da yo, pla du yo, pla thong ya. Ye o ke le e, thoi kha no de gong de ye no da. Pua sia nu no, pau pau sia no da. Phu kua cho. Thong no ma, ba no le mo. Long ku na pha no thei ho. Me na no le ga me pi ti tu le bu. Thong no tu no da. Long ku we da pha po na. Li, li. We pa, we pa. No e. Phu da bu. Lo we da. Tam. No le ga me ba no e ti ai. Ba no le bu. A we gong lo e. Bi tu che ke thai ku tu lo e da. A pha no cha me long pla bu mo. Dong bu za ni yu no, i ma thai yu, phu mu no thei ni ga. Lo e da. Dong thai yu a ho, phu mu o lo mo, ye bu no thai yu ya. A we ge thai po na, ge thai, ge thai, ge thai no. Pua, mung za pa ti tu le no phu mu yo. Lo ba i lo weda mong wo no, me long khlain de pla kwa ya dua thi ni thi do ge thai. Gong lu dau pa weda do awe le le. Phu mena, phu mena. Na da pa. Da mo pa. Pa e ya ma thai lo, ya o ne di bo le e, di du e di thong ya lo. Du na thong na bdi du le bo. Yu a ya long ya, ta mo du, thong wo tha ga, yu no ya we cho e thai ko ya ma thai lo. A, thai bai di le phu mena. Kho le na we cho o. No, na di me ya lo, ya we cho. No, a pha no yu da cho no mai no da. A phu mena yu no ba le. Thai lu gai pa phu mena e, na da klong cha ba da. Pa te di da i mo. Thong no du le blong no da. A phu mena myo na weda le gai pa no, a gong lo. A we no da, ke lo si phu mena, o khlau i no tong ni tong ho, cho no cho ma thai no thei do. No tong ni tong do che bu du cho ma ge, ku na lo le. Thai bia cho khai ho, cho. Lo le khi gơ, phu mena e. Me ma ta pa ti du le bu, mu za. Thong no da. Cha pa le no, chai hong po na, thong to wong pa no. Thu lai no gơ si lo na. Me pa ti du le pho wa le ga. Thu lai no gơ weda wong no. A li weda lo na, ui na kwa thơ le thơ. Li weda de le, cho du. We cho du, we cho du. No le ne thu lai. Na gơ cha ma mai a. Gơ cho no le bo. Pho wa le ga o lo mo wa e, me. Dak lu, dak long je lo e. Bi tu che ke thang ku a du mo, a mo de no lo weda thơ ba le ta ba no. I mo ya. Mo weda yo kho lu a mo du a ol ni no ya. Thong no du lo cho du no ku weda gu no. I mo bi no du mli yu no the ya. Li ma ba ne. A li ba ya. Pu mo ol mo je mo ba li yu ya. A ge bo na ge, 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 ge na ko je pu ba le ba. Hue ga mo, hue ga mo. Thu lai. Gam mơng hơget lĕ phowa ơ mơ̆, mơ̆ ge yua nŏ dei. Ge thong, ge thong, ge thong pô na, ge thong nŏ. Chŏ du nŏ dang phowa nŏ da. Phowa, phowa, phowa. Ê, chŏ du, na ge chang kui a. A ge chang kui a, phowa mĕ na ba nŏ lĕ bu. A, yua ba nŏ mơ̆ i ê. Nŏ lĕ ba nŏ mơ̆ i. Yua kơ pơlơ mĕ pơtĭ tu lĕ bu. A, ba nŏ mơ̆ i, chŏ du. A, nŏ lŏ wei đa chŏ du ê mơ̆. Thong nŏ tu nŏ đa, ơ ya, yua nŏ ge ô gơ nŏ mơ̆, ô gơ a wei đa lăm lai gô nŏ đa. Chŏ du nŏ, phowa ê mă thai lŏ hŏ lŏ, thai. Khlai thong khlai lŏng lĕ lă ba đon lă wei lă ba. Thai wei đa lŏ. Mơ̆ng gah lă gah a phu mơ̆ng nŏ phowa. A ba nŏ lĕ, cha ba ge thai ku nŏ, mơ̆ng gah lă gah a phu mơ̆ng phowa nŏ. Mơi wei đa phlak ge lă, fai lă kho. Phlak bi nŏ du nŏ na du lŏ, lu thi lĕ thi je bu du nŏ ma. Du ma klong ta je bu du nŏ, a dei nŏ. Lu lă kai nŏ yu wei đa mơi mơ̆, ge thong ku ni thai wei đa lŏ. Ta oi đa lĕ i mơ̆. Thong cha bơ cha nŏ, i mơ̆ ye ke ta sa chai bu du. Ye mă đa lu thai mông pha khâu ta đai mơ̆. Đa lu mông pha khâu ta gong mă. Ơ nŏ wei ba ge thai mơ̆, ye ke ta sia ye bu du nŏ. Thong nŏ nŏ đa pua. Chŏ du nŏ ge thai thai wei đa lŏ. Ge thai, ge thai, ge thai thong wei đa de lă. A ge nŏ đa. Pua thu lai ê, mĕ ma pơtĭ tu lĕ bu ye li ong cha loi nŏ mơi. Hơsia lĕ, hơgơ pơlơ nŏ mĕ chơ ge thai ku a. Mĕ ye li ong cha lă loi nŏ mơi, mĕ loi lă bơ a hŏ hơsia ba thu lai. Hơsia si ê. Tơ thu lai nŏ, ye mă thai lŏ loi. Ye ba lŏ tĕk kơ ye khlô đai. Thai lă. Thong nŏ nŏ đa lĕ phowa lă pha ơ đa nŏ đa. Oi đa de gong de yơ lŏ. Oi đa de gong de yơ, kăm mơ̆n na nŏ. Gong lŏng lă thi thi. Chong mi ta kua, ong khu yu yơ lu thi lĕ thi. Bi nŏ du mơ̆. Thong nŏ nŏ đa. A wei nŏ ba wei đa kha de lĕ. Lŏ wei đa ơ kha gong nŏ đa. A wei nŏ ge, đơ lŏ lu ge mi ta ku nŏ. Wei phowa, phowa, thai pia chŏ khai lŏ ya. Pua choi. Ô khôi, ô khôi. Pua pha nŏ gơ gơ na. Phu mưn nŏ, phu mưn nŏ. Mĕ na ba nŏ lĕ, phu mưn nŏ. Thong nŏ nŏ đa, a wei nŏ oi he, lŏ pha bơ i mơ̆. Aweh no, o kho tơ gai me tha khu no, o kho tơ gai me tha khu no. O, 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 tei ni khlong. Thong wei da lơ cha khai no ta, a thui no khu wei da thong a khong thu na no lo. Thui no o tei de. Thong no ta, pho wa no, ka mong na phu phong mong ta kwa mong no ta, a mong pha de mei lo la blang no. Ba chai ne la, ơ no, wei chi thơ chai hong pho na. Chi thơ chai hong no ta, aweh no, phong wa chư no, chai gơ lo. Thoi mei la no mei thong, khong thu na di, mong chơ o no, du o ma de nhai thơ. Chang wei da cho, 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 aweh no lim nyo chư lu khlok khlơ no. Piang wei da khlok pli lo. Te piang wei da khlok pli ko no ta, ba chai no de la, pho wa no, chang wei da gai me tha khu no. Cho, cho, cho no, a pha no no da lo. Pha no no da ti no, yu e phu mung la da lo. I, i, mung sa, mung sa, chi da no te yo. Phu mung a da lo wa. Thong no no ta, ong khu yu ye cha nai khi nai khu, phu mung la da lo. Thong no du no ta, du e mi sho no, wei phu mung no, wei phu mung no. Te ka no, gơ wei da chang gong to de lu, gai me tha khu no. Thong no ta, na phu mung no ma yo lo da. Di a chai te ka no ta, thoi wei da de la, gai me tha khu no, a da chu wei da phu mung no. I, i, phu mung no, na phong la pli ma no le, te ka no. Phong ni thai wei da phu mung no, a phơ gơ thai wei da he lo. Chai li khi, chai li khi pa lo wei. Ma da bi du li khi de, phu mung no, pa no e na te khu ga de lo. Mo du e na lo, mo du a na la thei ne thei lo mo lo. Mo ka to na, mo du na lo lo. Mo la e na, mo du na si wa. Thong no no da, aweh no, ku wei da phu mung no, gai thai phu mung no. Ba o la khi, ba o la khi, ku wei da phu mung no, bi no du lo mo. Mo pha no, pha gơ na, na gai thai chu wei da la gai u no lo. Pa cha phong bo na, me ma ta pa ti du le, phu mung no la gai no. Ma ta pa ti du le, mo, a ba no le, pa. A yu du, ye ma li ong hu cha la no te, cha yu ba le e. O ki bi du lo, cha bi du ha ma ya khoi di le, mo ka mo na ha mai wei wai. Ha ple o bau si e. Ơ ya, ơ ya, pa, li ong hu ya, yu no pu kwa. O pa gơ na mo ho, na no no yu a e ba. Wa da pa de, da wa la khi ho. Mo, a te yo ma la ba ya. Mung sa, de chai kai di. Ma long da ti lo, chao de no, kue wa lo chai no. Ong ki gai pho no, kha la khi. Ong ki gai pho no, phlao la khi. Thong no ta ma long wei da cha chao no ta, u yang thao no, ge wei da lo. Ge, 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 ge no ta, pua cho du no, a ba wei da la, a wei. Ma ge wei da si lo, de thu lai ni ga. Wei mo cho, na ma li ho lai bo. I, i, mo cho lo wei. Ma li chong cha la no thei ye. U, na ma li chong cha la, ma li pia no khai si go mo cho. A, ge ya, mo cho lo wei. Thong no pia wei da mo cho khai no ge lo. Ge, ge, ge no ta, pua thong wei la ta sa ge no. Wei mo ta sa, wei mo ta sa. A no le dong bu sa. Lo e, na tía cha la de o no chong ya. Cha la cha no le bu dong. Cha la le a biong ja, le khong le ya no ya, me ya phu mung le ga me pa ti du le tía wa. Me o ta me ma yu ta, ye de yi ma le ba si lo wa. Mung na no ka khong li da khlong, li da khlong a je bu no. Ma ba le e, ma ba sa e. Ê, ê. A yu du lo, ye ga pa lo cha la no o chong si e. Yo na long na mo no la kai no. Na long mo no la kai no, na li pha ta won la phlao ni phlao no. Cha la no o lo na, cha la pha du du ma lo. Mo ta sa, thong no du no ta ge wei da lo. Ge, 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 pia ta no ta. Lu ka chong thei de blai blong wa la phao do. Di no, ge thai wei da thong ta won ku thu no. O wei da de thi dai chong o phlao no ta, o siu wei da ta o kwai siu la thong. Sra phe no. O kwai wei da he. Lo thai kui wei da chen ning a no. Cho le, a no le, pu ka. Pua pua, o da la phe yo. O a ka ma si lo ne. Do lap phơ yu no ha o ka si, phu ka, ha ni wa kong thia yu no ya. De ha ba ong ti ya. De ha ba ma plong amai, de amai. Ha ba da lai de phe thong, ha ba da kong da su ong mo. Thong leh ha si yu no. Thong moi cha no mai le. Bi no, ư no moi ha si do cho. Thong ye cho ha no blong. Ye cho le ye ma pa hi pa la la mai lo mo. A no ya. Cha la, a no ka cha de ti yo bi tu ma hi ma la tu no. Na ka ya la no la mai mai ti, phu ka. De chi de thong de hi la ti, na ba ka ya de fau da gi wa. De cha bau cha ba la ya. Moi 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 cho bi tu na lo tu no. Thong no ti o, wei da thong ta la pa no. Da chu wei da po, na pla ge sa ga no. Ye, ye, ye no da. Wei mo cho. Mă khua, a no leh bu. Mă na di mă li mă thai ho leh mo cho di wei yo, di ka long ba dai je po ho no. Ye thai o pai wa ta wei thong, ta ra phơi yo mo. O pai khla lo wa, na mă khua, a yo no mo cho dai ba li. Ba ka long li, ba ka long thai mo. No, a ba mă mă ya mo cho. Mo cho phu mơ lơ ga no e, mă o lơ mo, mă cha ge thai ku a, mă mă thai piap lơ khai de lu, mă mă yua da, mo cho no yau lơ khơ lơ wa mo, yu du ong mo, mo yua da lo. Ba li ku cha lai no, ta pong pha ya ji. Li lơ nei, ba ge thai lơ nei lo mo, chong bu no, mă ka long li no, cheu. Pua, ka chong thoi no gơ. Mo cho na gai no o ho leh bu. Yo na long ta sa gai no na ong cha ta sa gai phlei ti ya je bu no. Na ko hon de yem mai. Cho khwai ta no. Phlei ti ya lo, a gai o ho leh no. I mai bi no du no mo cho lo ha ge thai du ba pa ta ji. Ha ma li da na phu mơ lơ ga no thai ji ya. I li da du li da ya mă khua, yo no mo cho de ma li. Ong khu thai cha lu cha la no thoi do mo. Cha no, a di ti ya wei da ka chong thoi de cha lai mo. A di li jai bu du li ya mo cho. Yo du. Phlei o bi no du no ha da no pho, ha ma da cho da no thoi ji mo, ka chong thoi no lo thong si. Cha la ka chong thoi no, a da phlei lo cha na jai bu du no. Yai la no, la neng la thong, yai la no, lai la bai di, ma ma bu da, wei da lo mo. La no bu di a pong nya o no, de ye pong nya o, lo da no chui. Phlei da de phlei mi ma ji lo, phlei ne o bi no du mo. La mo cho de cho du de. Thu lai no, e di no li ji lo, li ong hu da cha la no na. Ka chong thoi de, blai blong wa no, pa no lai no, ge thai no, ge thai, ge thai no da. Ong chang wei da phlei ji, wei mơ mo cho di mă ta sa gai no mă o leh na ti ti ha si a. Loi da, mă khua ta sa gai no, na li ong ta wang la ka, na kai ta kui gai thai no, ta sa gai lo mo. Chai kha la pi wa, gai lo, gai lo no da. Wei mo ta sa gai lo a. Phlei ba, ti ya leh ye gai de lo. Loi mă khua mă phlei lo di ye gai o leh yo, ta sa gai o leh no. Mơ ga thu, ta wang ku thu la ga lo ha mo. Yo no di mă li mă thai pha ya na mă khua. Loi mo cho khwai ta gai no na ti ya sa. Khwai ta gai ti ya wei. Khwai ta no lo o wa, ka cha lo o wa. Li ong hu cha la ti ya, li ong hu cha la ba no. De o, gai no o de phu mơ. De ma no lo. Loi da ha ma li yu wa da phu mơ no thoi mo, loi da mă phu mơ no o lo mo wa. Mă na ti ge thai lu pha da khu thu na ti da tong no da bi no du a mă khua. Da tong no da ya. Loi a phu mơ no mă cha ge thai ku a mă li da da ji mo, ha ge thai cha yai du ba tho ji. Li ong hu cha ti ya na ti, cha da bi da na mo, cha da mi da na mo. Mă khua. Yo no mo cho loi, mo cho mă li ta na ti no thoi mo loi. Yo mo cho mă cho chi khlot tho na ti gai thai ni ho. Thoi no, blai blong de ka chong thoi no, pa khong wei da khlot no da. Chơ wei da khlot no. Ke mo cho li no, i mă bi no do. Li, li, li no da. Li a pha da la ka no, pa mo cho li mă ge ji lo loi. Mo cho ong tai da mo, mo ko. Ơ ya, mo cho li mo mo ya. Li thong wei da no da. Wei dong sa. No, mo ta sa. Ta sa na ge de, ta chong la, pi ma la. Na ge ku phlei, na ga mă phlei, o ta wang ho leh bu. A di no ge thai cha yai. Ge thai no, wei ta wang pa ji, mă da da na phu mơ ji mo, mă. Ba pa di du leh loi. Ge thong. Mă khua di loi. Ge thong, ge thong no da. Pa khlur wei da. Lapa tu lapa thei de no si. Wa no a loi gano no phu mưn no. A no ya ma kha. Me ba no le gano ba ke thong da be yu do. Lơ mui wa si ma kha gano no ya. Di we da khlu long che e. Gano lơ ti ya no pha. Gano no lo di si khlu long che e che bu du no lơ ya pa ya de hu a yu du. Khlu che e du ha ya lơ pai nai ma kha. Gano no ti ya du ha. Gano li da mo. Gano no du wa mai si phu mưn du de du du ge. Phli long da be yu tu. Ma ti lơ ba lơ ma kha. Ka chong ti no ong cha po na phu mưn no. Phu mưn no. Ka chong ti no ku lơ ti ne ti no. No la fa due wa no ba da wi de lo mo. Cho ba no le. Lo e me na ba no lo. Ba yơ we thang ku yơ ya cho yơ ma lơ ba lơ. Yơ no yơ ma ba thang lo mo. Tho ka chong thi no ta. A bai hong we da mi no ta. A da chu we da lo ka chong thi no. Da we da lơ gai mi ta ku no a we lo ya. Yơ no ka chong thi no khlu we da la pa thi no khue no ta. Chi thơ no thang, thang ke we da de lơ. Chai mi ya no ba we da chai no. Thơt blang wong no ta. A yo. Tan na we la ga no, ong ma ge no thi. Ge po na we no, ge ong we da thong a phu mưn a long no lo ya po. Khlai ya po na. Po a tu lo. A ba no le. Lo na phu mưn yo na ma thang ku lo. A ba thang ku lo ya. O tu cha du cha thong yo yu lo mo wa mo. Ple to wi no blong ya tu. A yu no me we da a ti yo a ti nai la pai na wa mo. O ki ong cho u che e de no che bu du no. A mo de ti ba da we da la a gi si lo mo. Ha yo la pai de le la pa la pha che bu du. Ha yo la pai de ha ma pu ma wa la ni wa mo. O we da de cha du che thong la mai si lo. A yu no ya tu, i ba lo la, ha na ti la phao che bu du. Cha la phao thong de ti la pha. Be tu ma ke thong phao tu no. Phao no, ba du we da no la. Du we da phao no. Be tu ma ke thong phao tu no, a ti du we da lo. Hi ma tau ma ta be tu che bu du no. A mo pha de ti ta ma ba sho mo, a che e de ti mi thi ma ba lo. Phlơ ma ta yu thue a du du li li ku a di lo. Da o wi la thong la, o wi da ble no thi ba le, a yu du we gong gong gong. Na da na yong sa wa i ha tu. Ha yong sa no, yong sa no ya, ge thang ku ni no, ha yu la mo wa si. Ha phu mưn du o de ha ka no, ha yu nya gi, ma thong chang ku i da le, la ba da lo mo. A yu ha da, phlơ du pi tu che bu du. Sa mo ya. I ma bi no tu no tu, ple to a wi no blong ya. Thong la, no phơ do. I ke ong da bi tu, i du na phu mưn da che bu du. Thang ku da, la phơ da yu no. Ma wi da na la ga. La na phu mưn ge thong ka no, ye phu mưn no du la khi na lo a blong sa. A lo a nang blong si wa tu, ơ de no ya bu. A yu no la blong i no, ong ke da de na lo lo, du da la khi, du che bu du no. Ma thang ku lo ya. Be du na lo di, mue tu, ye no, cha mai phlơ le ya la thơ no cha khlai la thei thei lo. Ye no ye ma ple to a wi no blong ya. Thong la no phơ do i du ye phu mưn da che bu du ye ma thang ku lo tu. Yo ki le ya. I ma bi no tu no. Ba chan la. Na phong tha na phu mưn a wi la de di phai no. Da ge thang thang ka ka la la o thang we da be do a wi de no. Ta me klong che. Chai long klong. Khlu tau da la, khlu tau da de la, tau da ma pi, ma gong, ma wu, ma gong ba da no o, ta la khi, ne phlo da na ta la khi ya. Tu, i ma bi no tu no, ye no ye ma lo, thong ya long khai tau lo. Lo ya. Ye phu mưn ye no. Long khai, long khai, phle i ma nơ da che bu du. Ye no ye yu la mo ye bu du ye ma ge thang ku ni lo ho. Ba no ma e no phơ do ho ge thang ku ya. Yu la phơ i no ple to a wi ya. Te ka no. A we no thang te ka no ta. A phu mưn no no long da lo. Te no da no mi thi de ba o le i mo. Ê, lơi. Mô, ba no lĕ pô mưn no, ba gong mai che che a. Ba gong du ma lo, mô lơi. Ba dong ya we no ya da le i, ya ga lüi di, ya ga lüi i, ya sa di le, ma gong da di o le i mo. I i, phu ma no, yu na we la ga hi lo, ong ya bi na we le phlü ba no. A no ya, a no ya, cho i, chai kho na le pai ba ho. Phu ma no. Ba no mai si wa lo, cho no, cho ong ya lo mo. A no ya, a no ya, cho. O pai o ta lo thai, khlai kui u da je de ta sa la sai no da. Pa ta sa no lo si, pa mo kha. Me na ge khlai le thei nen thei la, go cha to cha to no mai la mo lo. Mo cho tu yu no na ba o de to cha lo, ga no yu no. Ye ma lo tho na, na phu mo yu no, ong la da la khi lo. Du thong da la khi, na lo cha bu lo khe khe. Yu no, a we no, o kho yu thoi khai lo, ne du ne thong ne ong la da che bu du no. Ma ge thang ku ni nu wei da lo. Yu du o thoi no wa la ga da, ye ma ba lo wa da mo. Ơ ya, ơ ya, ma kwa. Gan o no go ta loi thai a mo, mo ko. De ke ga lo, mo lo no thu bu mo ko mo, mo mo no ta ge thai lo. A ti li ong hu cha la no, cha la no khloi, pa ge thai de tau shong ta shong du du li li lo, cho du de thu lai de no ya. Pa thu lai, yu no ma ta bi lo ti ya wa. Mi yau lu yau ma kha, pa ge thai gong wei da si da. Ge thai thong wei da no ta. Pa, no le mun sa. Pa de la ni cha la yu o tau shong ta shong du ma. Lo wei da yu, ma khua de ti ba ge thai o pa le gai pha mo. Ma khua. Thong no tu no ta, a wei ge thai si lo. De ge thai no, de lu cho du de thu lai no. Be tu ge thong pla gai pha lo ba wa tu mo, a ti no. Thong no, ka chong thai no, tu, na ti ning ha no, o lu ma no le bu. Ge thong lo da, la ba no mai wa, thong, ge thong ma khua. Ge thong, ge da po, na, po li ong hu cha la la ni no, cha la thong khla, yu li de cho du de thu lai de mo. Li kui, ma li kui lai plo do, a to a na plo, me plo khla la khla. Li kui lai de ning ha no ya. Thei no da, ge thang chin no, thang wei da no da. Yu wei da, a phu mung me da no, ong le da mo. Mun sa phu mung du, a me da la gu la gong de, la me, a ba, pa ti le bu. Lo da ma khua la ga no. Ong to, ong cha, ong ya wei da, ong kai, ong ya wei da, wong ya ya, a wei ku no. Ma ya, ma khua, ma wei da ya bu. Ma khua cho ku na mai pe ti ti le bu. Ka chong thai lo. Ye phu khua no, ku wei da blai blong wa lo. Ma bi no tu no, ong mi de mo cho de ho. Ong mi no, a kwa lo o si wa, mo cho. Yu no, ye ba lo na ti, cha khlai o mo. A no le bu. A yu no, na phu mung yu no ya, ki khai su ya hu no. Ba cha le cha ong lu ong la no, ong la ta la khi. Ba du ba thong le no, ma ta la khi, a ti wei yu. Ma la ba na du a de sa bla, la bla di ma la ba. Gong gong ta thong fei di ti lo, a ti yu mai phlou, o lu, ong khu chi, ong khu thong mo phlou ba yu. A wei de no, o khu yu thu khua tu thong he lo, ge thong chang kui lo ba da lo. A yu o de che e de mo lo, a o de che e a, yu o. Da ne o da cho du lo ya. A yu lo wei da. Tu, ba cha na de la, na phu da mo yu no, na ba da ya tho che bu du. I ni a de na hu che bu du. Ong la, ong du la khi la, du thong, ma da, bi no tu no o ba no, chu la khi no o ma ke ya, a o ke, wi ya da ya bu tu. Hơ no hăn ni de ơ hu che bu du, ma o ki ơ ki ba ba lo ya. Na ti yau i pai hu che bu du no. Na ti ba ka to oi, ga mung lo oi. Ga mung ma ong tai na oi ki ki ba ba ya, kha yu no o kha la wi da, na ti ba ta da da che bu du no. Ge da le ga yu ni lo ya. Pa ma oi da si, thong no tu no. O thai wi da lo thai wi da che lam lai, no da, ong wa mi o a thi de gong no. Ka chong thi no thai mi wi da la, ta sa gai wi no lo. Thong no da, ge thai thai wi da la, ta sa gai wi no, mi wi da la na chi thơ no da. No, yu wi da de la. Ta sa a pha, phuk ta sa o la ga si, a no ya mo o thong wi da la. Khu chi ble de no ya. Yu da khu chong no o na bong, blai blong wa no lo thang bo na. O ba di du lo bo na khu chong lo na bong la. Me na lo wa, lo ba, phu le. Long, thia, la kai, la kai, la kai, ma la ba le, long klo, long klo, long klo. Thia da lo chai. Oi da kơ đaư wi tu. Ka chong thi no lo thong si. Phu, na ba ta na khu chong thong đe a. Ta sa ya no ba ta no lo ba ta si lo wai. Lo bai me tui the o si che bu du no. Da phlong ta ne ya phu lo. A oi da ya bu phu. Yo ka kai lo. Yu pa nong klai ta khlei no ya phu. Na thong bli de thei no. Thong bli de thei no. Thong le bli no ya phu. Na gư no khu khu yo. Gư ku neng de no, la neng la pha, la ga la pha. Gư a nong mlai no, na khu tu chong no ge thong thang lo phu, na ba ga to wa. De pa nong klai ta khlei no gư a nong mlai na khu tu chong ge thang thong ta lo phu. Chai kho la pei wa phu li de. A yu no, mong ta sa di ma thang lo ho phu de. Thong no da, di no. Pa kho ma thang ma da, di lai no. Blai blong wa de ka chong di no, che ge thang ka da wa da. Do no lo. O chong khleng ba la ku a di sai, ge lo thang song ba phu song di pa la ga i no.